Cha dèanadh iad sin shìos ann an Sasainn. Cha robh sluagh a' fuireach air, 's bha e faisg gu leòr air tìr, 's bha e furasta ann an sin a dhol air ais 's air adhart le bàta. Bha fhios agam an uair sin gun robh rudan air an eilean nach bu chòir a bhith air an eilean. Tha e ag innse gun robh iad coma mu dheidhinn feadhainn a bha a' fuireach faisg air an eilean. Ach cha robh mi air seo fada, cha robh mi ach ochd mionaidean, is mar sin, bha iad ag ràdh gun robh sin fada gu leòr. Bha iad ag ràdh 100 bliadhna mus bi a h-uile nì ceart. Seo mi a-nis aig oirthir an eilein. Eilean a tha maiseach, cha mhòr draoidheil, ach tha fiù 's cumadh nan sgeir na rabhadh dhomh gu bheil cunnart a' bagairt orm. Fuaim a' bhlàir, ceòl a' chogaidh, an guth san adhar, air Cluasan Eachdraidh. Tha an t-àm ann mo chasan a chur air tìr, ach tha am miann a bha riamh agam air crìonadh, is mi a-nis an seo. Oir tha eachdraidh dhorcha aig an eilean a chuireas às do bhòidhchead nan seallaidhean. Oir seo Eilean Ghruinneard, no mar a th' aig mòran air, Eilean Anthrax. Rachainn timcheall faisg air an uisg, ach cha bhithinn ro thoilichte a bhith falbh às a' mheadhan. Cha tèid mi aon cheum nas fhaide. Tha, mar gum biodh, sgàil a' bhàis fhathast beò air an eilean. Bha an dearg-eagal air riaghaltas Lunnainn gun robh Hitler ag ullachadh ionnsaigh bhith-eòlach air Breatainn. Dè thachradh? Gheibheadh iad a-mach air Eilean Ghruinneard. Ach cha b' e sin a-mhàin, oir bha Churchill fhèin a' beachdachadh air an aon rud gràineil a dhèanamh air a' Ghearmailt. Nan sgaoileadh iad anthrax air a' Ghearmailt, bhiodh mòran bheathaichean a' bàsachadh, bhiodh biadh gann, agus bhiodh sin, na Sasannaich làmh-an-uachdair orra. Rinneadh deuchainn anthrax dìomhair, 200 meatair tuath air far a bheil mise nam sheasamh an-dràsta. Ann am priobadh na sùla, chaidh lèirsgrios a thoirt air an eilean. Bhàsaich a' mhòr-chuid de na caoraich agus chaidh na closaichean a losgadh. Chaidh na caoraich eile a spadadh. Chuir iad na caoraich thairis air na creagan, agus an uair sin chuir iad clachan is talamh shìos airson, well, airson an tìodhlacadh. Ach co-dhiù, thàinig stoirm is tuinn mòr. Thàinig caora air tìr ann am Meallan Ùdraigil. Agus sin an ceann-uidhe a tha fa-near dhomh, is mi an dùil coinneachadh ri fear a bha thall 's a chunnaic. Ach tha cuimhn' agam an latha a chaidh mi aig cùl an taigh-sgoil anns a' mhadainn, is bha mu 40 caora marbh. Bha iad nan laighe air an druim 's na casan anns an adhar, 's bha iad, o, chì thu gu robh iad marbh. Is cha b' e a-mhàin caoraich, ach eich is crodh. Nochd lighiche-sprèidh an riaghaltais, agus chaidh innse do na croitearan gum feumadh iad na closaichean a thìodhlacadh 10 troighean fon talamh. Tha mise, a rèir Danny, nam sheasamh air an dearbh làrach. Fodham, tha fhios gu bheil duslach an anthrax is e fhathast beò. Tha e soilleir gun robh fios aig an riaghaltas air a' chunnart anns an robh muinntir na sgìre, ach 's e rabhadh a fhuair iad. Cha d' fhuair duine an seo compensation. Anns na h-ochdadan, thàinig uallach air an riaghaltas an t-eilean a ghlanadh. Chaidh an làrach anns an robh an anthrax a bhogadh le formaldehyde a bha air a mheasgachadh le sàl. Ach a bheil an t-eilean dha-rìribh glan? Ach tha àitean eile air an eilean far nach deach am formaldehyde, a-rèist bidh dus an anthrax mu dheidhinn an eilein. Nach iongantach an saoghal, ach nas iongantaiche buileach an sgrios a nì sinn air. Fuaim a' bhlàir,